Cimi no, ni guna ga di maslaha kaŋ go no, fattiyaŋ do. Oro nda ni koyca no i ga ba ga daŋ care ra, oro nda ni wande no i ga ba ga daŋ care ra, oro nda ni izey no i ga ba ga daŋ care ra, alfaga nda taalibey no i ga ba ga daŋ care ra, boŋkoono nda borey kaŋ a go ga may no. Jama nda jama no i ga ba ga daŋ care ra, ma guna ga di maslaha, ni dottijo, ni windi koyney, ni alfaga, ni boŋkoyney. A mana to kala boro fo ma ne ni se te ya-cine. Guna ga di wo kaŋ ga te nafa. Ma si ni gando sambu. Ma si ne ay wo si yadda, ay wo boro se wo, ay wo si te yaadin. Ma hin suuru, ma gana fonda kaŋ Irkoy ne ma gana. To, ni ga du laabaaro se ce kayyaŋ do. Amma da ni ne ni bino ma tun, da ni ne ma laala, a ga hin ga te ni ga koy du boro kaŋ go ga cahã hanta kaamiyaŋ ra kaŋ koy du tondi. Yaadin ga ni di ni hinjey ga doru, yaadin no mo ni muraado mana te. Wo se hari kulu i ga ba boro ma te moso-moso. To, harey kaŋ go ga caretaray ka care bine ra no-ya. Harey kaŋ hunkuna ni ga di care nda care, jiiri marje i go care ga, munaafiki fo ma ka ga i ka care bande. Hala day manti alsilaamataray ma si no oro ka care bande. Oro go care nda care, kala alsilaamataray sunna ma si no oro ka care bande. Woone wo i hanna no kaŋ Irkoy ga boro saabu nd'a. Zama da bora ne nga si ba sunna, ni mo si ba bora. Da bora ne nga si ba tawhiidi, ni mo si ba bora. Da bora ne nga si ba alsilaamataray, ni mo si ba bora. Ba ni caro no, yaadin ga caretara ga dumbu. Zama Irkoy ne, al-akhillau ba'duhum. Al-akhillau ba'duhum. Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Zama hari kaŋ ga naŋ caretaray ma nafa, nga no ti caretara kaŋ te Irkoy se. Irkoy ne, al-akhillau, baakey nda baakey, carey nda carey. Yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduwwun. I ga te care se ibare yaŋ no, borey kaŋ na care gana taari boŋ. Borey kaŋ na care gana boro fo ham hasarayaŋ ra, boro fo munaafikitaray ra, miimanda fondo ra, bid'a fondo ra, shirka fondo ra, nga no i ba care. Kayyaŋ do hane i ga care laali, illa al-muttaqin, kala day borey kaŋ yaŋ humburu Irkoy, sunna borey, kaŋ yaŋ ba sunna care ma, i ba care sunna ma ga, i ba care tawhiido ma ga, i ba care Irkoy hinne se, borey hinne no si care laali suba alkiyooma. Yaadin ga ni caro kaŋ ni baara Irkoy hinne se, ma si yadda boro fo ma oro ka care ga. Bora kaŋ ni baara Irkoy hinne se, ma si yadda boro fo a ma ka ga salaŋ ni se da ma yadda, kala day cimi ma bangay ni se. To, hunkuna caretara baayaŋo, wo kaŋ go ga ka a hasara, nga no ti miimanda. Miimandiizey kaŋ ga kuru borey nda care game. Alfaga no i ga ka ga miimanda a se a ma yadda. Alfaga fa kaŋ ga aayey bay, a ga hadiisey bay. Boro fo ma taari a se a ma yadda. Boro fo ma ne filaana naŋ ne ya-cine a ma yadda. Boŋkoyney, borey kaŋ go i jarga, i baakey kaŋ di i se, Irkoy banda, borey din boro fo ma ka ga miimanda te, i ma bora kar ga gaa no. Suba, bora kaŋ ni ka noodin, a ga koy te ni se ibare no, wala baako no a ga koy te ni se? Alfagey nda taalibey no i ka care ga. Boŋkoyney nda ngey boro maaney no i ka care ga. Wayborey nda kurɲey no i ka care ga. Izey nda baabey no i ka care ga. May yaŋ? Miimanda komay. Tam fo boro fo no ga ka ga caŋo hun fuusuyaŋo te din kaŋ ga ba ma boro nama. To, boro ma miila ni baako no, wiiza no ibare. Zama boro kaŋ no ni ka boro, a no ni ka taalibi, a no ni ka ɲa-ize, a no ni ka hangasin, a no ni ka boro maanu, ifo no cindi koy? Yaadin ga boro ma hawgay, boro ma si boŋ dumi miimandiizey se. Iri ga ka iri vidéo taacanta ga, wodin ga day iri ma daabu. Wodin bisa no.